Bix a beele'ex, way yano'on tu ka'atéen ti' u jeel transmisión, ti' u jeel tsikbal, ti' U Péekbal Waye'. Bejla'e' 10 ti' febrero, t meyajtik jump'éel foro u k'aaba' Mundo Laboral. Le je'ela', este, pues u tuukulile' ka béeyak k bin k tukultik bix u béeytal k je'ik le espacios ti' le mundo laboral, tumen ti' le k'iino'oba' mina'an, este, tia'al ka béeyak bey jump'éel meta a largo plazo, mina'an to'on ichil U Péekbal Waye' jump'éel tuukulil de que ba'ax k'a'abéet to'on wa ba'ax k k'áat k k'uchul. Le je'elo' mina'an to'on ti' le k'iino'oba'. Entonces leti', pues yáaxile' k kaxtik k jets'ik jach ba'ax le mundo laboral wa ba'ax k kaxtik ka béeyak u yúuchul walkila' ti' le mundo laboralo'. Entonces pues bejla'e' táakpajo'on pues wa jaytúul máako'ob, t tsikbaltaj, bejla'e' mina'an mesas, chéen ichil tuláakal le máaxo'ob táakpajo'ob ichil le tsikbalo', pues t tsikbaltaj ba'ax k tukultik, ba'ax k kaxtik yéetel wa jayp'éel k'áatchi'ob. Bejla'e' pues t meyajtaj kamp'éel k'áatchi'ob, t jo'osaj ka'atúul voceros, ka'atúul máako'ob yaan u tsikbaltik to'on jach ba'ax conclusiones jóok' ti' cada k'áatchi'. Entonces pues k káajsik túun yéetel u yáax k'áatchi'. Le yáax k'áatchi'o' ku ya'alik beya': ¿Ku béeytal wa k meyaj walkila' ichil maaya t'aan yéetel k'a'abéet wa u táakpajal le maaya ichil mundo laboral? Leti' le yáax k'áatchi'o'. Ti'al le je'ela' pues kin ts'áak le micrófono ti' Pedro Ts'its' ka u tsikbat to'on ba'ax jóok' ti' le yáax k'áatchi'a'. Dios bo'otik Soquito, ki yu'ub kajal in t'aan, ki yu'ub kajal ma'alob. Bix túun, ki'imak óolal ti' tuláakal máax cha'antik le transmisiona', Dios bo'otik te'ex a ts'áake'ex u tiempo ti'al a wu'uyike'ex ba'ax k tsikbaltik yo'osal le maaya t'aana'. Tene' in k'aaba'e' Pedro, kin taabal tu kajtalil Tusik, u máantaj Felipe Carrillo. Le yáax k'áatchi' ku ya'alik Socojo', ba'ax tsikbaltaj te' foro je'ela' es que ku béeytal k meyaj, yaan máak ku meyaj ich maaya ichil u meyaj. Entonces je'el bix to'on ti' Péekbal Waye', pues tuláakal ba'ax k beetike' ich maaya t'aan, correos, este, WhatsApp, tuláakal ba'ax k túuxtike' ich maaya t'aan. Y je'elo' pues ku ts'áak in na'ato'on xane' yaan máako'ob ku t'aano'ob maaya ichil le kúuchilo'obo'. Je'el bix yaan máak ku t'aan ich Coppel, yaan máak ku t'aan wa ka xi'ikech, este, Trompos Méridae', yaan máak ku t'aan, este, maayaji'. Pero yaan ba'ax ku yúuchul tu k'iine' es que to'on mismose' min t'anko'one' maaya ichil le kúuchilo'. Je'elo' kex in woolo'on, yaan tu k'iin in k'ajóolo'on juntúul máak ku t'anik maaya ichil le kúuchilo' tu'ux k bin, ya sea wa k bin Carrillo wa ka xi'iken banco, kin wil in wéet kaajile', yaan hora wa ka xi'ikech Carrillo ka t'aan ich español yéetel, o sea le de ku tsikbaltal le je'elo', ba'axten chéen u jo'okech te' kúuchilo' je'el bixe' nukuch tiendas, Chedraui, so ka chúunul a t'aan ich español yéetelo'ob. Le de reflexionese' ts'o'ok u jóok'ol te' foroa', ma' wa ten a'aliki', sino que jump'éel ba'al ts'o'ok u múul tsikbaltiko'on, ma'. Entonces, este, je'elo' ku ts'áak in na'ato'on xane' pues yaan le maaya t'aan ichil le meyajo'obo'. Este, chéen ba'ale' k'a'abéet k kúunsik xan, k'a'abéet to'on mismos wa in t'anko'on maaya ke in t'aano'on, ma'. Este, leti'e' je'elo', u láak' ba'ax xan importante kin rescatartik te' tsikbalo'oba' es que importante xan k e'esik e maaya t'aano' pues ku servir ti' meyajo'ob. Je'el bix u yaan in ts'áak ejemplo te' al iniciojo', pues tene' leti' in segundo meyaj e je'ela' tu'ux ku k'áata'al tene' pues ka in t'an e maaya t'aano'. Y kin reflexionartik xane' pues ba'ax, qué hubiera pasado wa, este, tene' ma'ach in t'anik e maayajo', wa ma' ka'ansa'ab ten men in papáaje', pues bejla'e' mina'anen te' meyajo' je'el k beetika', ma'. Entonces, este, je'elo' importante xan ka a'ale' tumen yaan máako'ob, este, ku meyajo'ob yéetel u t'aano'. Je'el bix por ejemplo yaan máak ku beetik arte, ku beetik je'el bix Pat Boy, ka jóok'aj. Pues leti'e' u meyaje' u beetik k'aay, u beetik, este, música y je'el xan ump'éel meyaj, y yaan máak ku beetik poemas, yaan máak ku beetik traducciones ti' películas, yaan locutores, este, yaan abogados, este, imagínate untúul abogado ma'ach u t'anik maaya, y untúul máak, este, tu p'éel kajtalil ma' u yojel u defendert u bej, bix ken u defendertij wa na'atil u problema e máako', wa leti' ma'ach u t'anik maaya. Entonces in wa'alike' maaya ku, to'on como profesionales to'on xane', ku ts'áaik to'on ump'éel páajtalil k na'atikbaj yéetel le máako'ob k meyajo'ob ti' le mejen kaajo'obo', ma'. Entonces leti' kin tuklik je'elo'. Dios bo'otik Pedro. Bueno, ti' le je'ela' pues bueno, k máan ti' u jeel, u ts'ook ka'ap'éel k'áatchi', ku ya'alik beya': bix k k'áat k il le maya t'aan ichil mundo laboral, ichil jump'íit k'iin, bix k k'áat k ile'. Entonces ti'al le je'ela' pues yaan u núukik to'on Lilia, leti' j mol tuláakal le conclusiones ti' le k'áatchi'a'. Lilia, jaaj, k u'uyikech. Bix a beele'ex, jach Dios bo'otik Soquito. Bueno, ti' le je'ela' jach ya'ab ba'axo'ob chíikpaji' tu yo'olal bix k k'áat k il le maya t'aan ichil le mundo laboralo'. Wa uláak' xane' bix je'el u béeytal k sutik iche' ti' le yaanili'o'. Tumene' jump'éel ba'al ti' le máaxo'ob táakpajo'ob walkila', yaan ba'axo'ob jóok'i, jump'éel ku ya'alik Oscar, walkila' le t'aano' ti' yaan ichil le espacios laborales y más le je'ela' táan k t'aan tu yo'olal más espacios privados, ma' tanto ti' instituciones ti' gobierno, ya sea estatal wa municipal, ma', ti' espacios privados je'el bix tiendas, je'el bix negocios tu'ux ku meyajta'al publicidad, por ejemplo, tiendas tu'ux ku ko'onol janal wa ba'axo'ob beyo'. Te' táan k t'aan tu yo'ol le espacioso'ob je'ela'. Entonces ba'ax ku jóok'ol, le maya t'aano' ti' yaan te' ichil le kúuchilo'oba', táan u yúuchul le meyaj ichil le t'aan te' k'iino'oba'. U ba'alil túune' ma' táan u chíikbesa'al le ba'ax je'el táan u yúuchula'. Ti' túun ku taale' jump'éel propuesta, ma', ka xi'ike' k chíikbesik wa k e'esik le kúuchilo'ob je'ela', tu'uxe' ku béeytal a k'uchule' ka t'aan ich maya y yaan u núuka'al teech, yaan u ts'aatáanta'al ba'ax a k'áate' ichil le t'aano', tumene' ti' yaan le u wíinikilo'obo', ti' yaan le k éet láak'o'ob ku t'aniko'ob xan le mayao', ma'. Entonces kin ti' le partela' bix k k'áat k ile', bueno, k k'áat k chíikbesik, k jóok'sik yóok' kabil le ba'ax táan u yúuchul walkil túun ichil le t'aano'. Uláak' ba'al jach interesante xan, tu'uxe' ku ya'ala'al bix k k'áat k il le t'aano', chéen wa jump'éel t'aan de servicio, es decir, chéen uti'al u yúuchul koonol, chéen uti'al a k'a'aytik ba'alo'ob, wa jump'éel t'aan u béeytal a meyaj tu yéetel, ba'ax u k'áat ya'ale', ma' tumen wa le a konik wa ba'ax, a k'a'aytik wa ba'axo'ob jump'éel meyaji', ba'ale' desde enfoque profesional ku béeytal wa meyaj desde jump'éel formación profesional ichil maya t'aan. Y le je'ela' míin óol ts'o'ok u ch'a'achi'itik Pedro, tumene' le ba'al je'ela' míin jump'éel ba'ax chan táan u bin u chíikpajale' es que je'el u béeytale'. Walkila' ya'ab máaxo'obe' yaan ti'ob jump'éel meyaj, tu ts'o'oksaj u xooko'ob, por ejemplo ti' antropología, bueno, le je'elo' más yaan ba'ax yil yéetel kaaj, wa jump'éel ingeniería, tu ts'o'oksaj u xooke', u yojel maya, ma' béeychaj u formarta'al te' escuela ich maya, pero ikil u yojli' maya tu kaxantaj meyaj. Tumen táan u k'áata'ale' le t'aano' bey jump'éel herramienta uti'al u béeytal u ts'a'abal le meyaj ti'o'. Entonces le je'elo' jump'éel ba'ax xan jach jats'uts, tumene' jump'éel ba'al k k'áat k chíikbes tu yo'olal le maya t'aan ti'al le espacios laboraleso', es que le maya t'aan walkila' jump'éel jach noj herramienta yaan ti' máax ku t'aniko'ob maya wa k'a'abéet ti' máaxo'ob ma' táan u t'aniko'ob maayai', ba'ale' yaanili' u tocar ti'ob u meyajo'ob yéetel maaya wíiniko'obe'. Entonces le je'ela' ku núupul túun xane' yéetel uláak' jump'éel ba'al t ch'a'achi'itaj xan. Yaan k'iine' le beyka'aj ofertas ti' meyaj yano'ob ma' tu keettal yéetel beyka'aj formación yaan ich maaya t'aan walkila'. Ba'ax kin wóol kin wa'ale'. Je'el bix tin wa'alik te'ex, táan u kaxanta'al utúul ingeniero agrónomo, pero maya hablante, le escuelaso'obo' ma' táan u priorizarko'ob le formación ichil le t'aano'. Ti' túun ku yokol le ámbitoso' que k iliko'ob jach k'a'ana'an tumen ku bin u k'axikubáa uti'al u béeykunsik le je'ela'. Wa ma' tu ka'ansaj le paalalo' desde te' escuela tu yo'olal u k'a'ana'anil le t'aano', ya que le kéen jóok'oko'obe' ma' tu béeytal u séeb kaxantiko'ob, kex túun yaan ofertas, ba'ale' tu k'áataj le maaya wa mina'an ti'obe' pues ma' tu béeytal xan, ma'. Entonces ti' túun ku taal u k'axikubáa le ámbitoso'obo' yéetel kin ka'a suut túun ti' le k'áatchi'o', bix k k'áatik k il le maaya t'aan ichil le mundo laboralo', bueno, pues mu'uk'a'an desde la parte ti' educación, tumen táan u ka'ansaj le paalalo'obo', táan u ye'esaj ti'obe' le maaya jump'éel herramienta uti'al u béeytal u kaxantiko'ob meyaj tu paach k'iin. Pero mu'uk'a'an xan desde administración pública. Tumen wa teen in k'áat, ku ya'alik Milner, u chan ejemplo Milner, wa teen in k'áat in je'ek'ab in chan negocio de janal, por ejemplo. Pero k'a'abéet in beetik trámitese', y maaya in k'áat in beetik le ku béeytal in bin xan te' administración pública u kin beetik in trámites ich maaya. Desde te' xano' k'a'abéet u mu'uk'a'ankunsa'al tumen wa kin wóot kin beet ich maaya, pero te' le espacio je'el mina'an le maaya, ya que le táan u k'atikubáa xan tin beele' uti'al ma' in chukik le ba'ax kin ts'íiboltiko'. Entonces ti' le je'ela' bix k k'áatik k ile', pues mu'uk'a'an desde le jejeláas ámbitoso' uti'al túun xane' u jóok'ol yóok'abil le beka'aj ba'al yaan ichil le meyajo' walkila' desde maaya t'aan wa tu yo'olal maaya t'aan. Jach Dios bo'otik, Lilia. Bueno, pues ka k xokte'ex ti' le comentarios ti' Facebook wa ti' YouTube. Kin k'a'ajsik te'ex u béeytal a opinare'ex wa a wa'ake'ex ba'ax ka tuklike'ex yo'osal le k'áatchi'ob táan u bin k tsikbaltika'. Bey xan, bueno, u jeel k'áatchi' u ts'ook óoxp'éel ku ya'alik beya': ¿Ba'ax k'a'ana'an k beetik wa u yúuchul uti'al k ilik u yokol le maaya t'aan ichil le mundo laboralo'? Le je'ela' yaan u núukik to'on Pedro Ts'its', leti' tu molaj tuláakal le conclusiones yo'osal le je'ela'. Ka k u'uyikech, Pedro. ¿Páajtal a repetirtik le pregunta? Ku k'a'alin in audio, porfas. Bey, ¿ba'ax k'a'ana'an k beetik wa u yúuchul uti'al k ilik u yokol le maaya t'aan ichil le mundo laboralo'? Jump'éel ba'al ts'o'ok u tsikbalta'al te' foros máanik je'el bix transmisión familiar, educación, palabra jach ku p'áatal ten ku k'aaba'tik sensibilización. Jach k'a'ana'an le sensibilización ti' jejeláas ámbitos, je'el bix ti' mejen paalal, nukuch máako'ob u ka'anso'ob le maaya tu paalalo'obo', ma'. Entonces ts'o'ok ti' péekbal waye' yéetel tuláakal máax ku táakpajal te' ámbitoso'oba', jump'éel ba'al jach concreto u páajtal in wa'alik u béeytal k beetik ma' be'oorita'asa', pero tu chúunul k planeartik, tu chúunul k tsikbaltike' je'elo' jump'éel comienzo, ma', jump'éel campaña de sensibilización. Por ejemplo, yaan tuukulo'ob ku ya'ako'obe' no, pues tak'bil stickers wa ba'alo'ob ka visibilizarta'ak le kúuchilo'obo' tu'ux teche' u páajtal a t'anik le maayao', ma'. Por ejemplo, je'el bix ku ya'ako'obe' no, pues ko'ox beetik videos tu'ux de concientización tu'ux ka mamatsilo'obo' ku t'ano'obe' maaya tu mejen paalalo'obo' wa ka k e'es kúuchilo'ob tu'ux teche' u páajtal a bin a t'aan le maayao' tumen yano'obe', yaan máako'ob xano'obe' tu beetiko'ob ya'abkach meyaj yo'osal le maaya t'aano', chéen ba'ale' ma' k k'ajóoltik ba'axi', ma' k óolo'on tu'ux yani', yaan xan máak beetik k'aay, yaan máak beetik paax. Entonces tu tukla'al jump'éel campaña, noj campaña tu'ux ka k laj e'esej ba'al je'ela', yo'osal k mu'uk'ankunsik le maaya t'aano'. Je'elo' jump'éel ba'al to'on ku jach mencionarta'al te' foros máaniko'oba'. Entonces je'elo' jump'éel acción a largo plazo kon beete'. Y igual que, pues in conclusión teen personale' ba'ax u béeytal k beetik desde be'oorta'al xana', pues k t'anej maaya to'on como in maaya hablantes je'el bix u ya'ax ay máasa'ab máak wa in wóolo'on juntúul máak kin u t'aan maaya, pues ka k chúun k t'anik maaya yéetelo'obo'. In wojel yaan tu k'iine' este k'as jela'an, je'el ma', ba'axten ku yúuchul le ba'al bey xano'. Y ahora, este, kex a wéet ku t'aan maayae', ma' a t'anik maaya yéetelo', tumen yaan tu k'iine', aunque te sientas incómodo wa su'ulakech a t'anej maaya yéetel a wéet maayailo', pues ka k chúun k lu'usik ba'al je'el tak k tuukulo', y ka k t'anej maaya yéetel k este yéetel k láak'o', yéetel k mejen sobrinos, tak wa suuk k t'anik español yéetelo'obo'. Pues ma' tin wa'ako'on ka ch'éen a t'anike'ex español yéetelo'obi', sino que ka k'abéetkunse'ex xan le maaya, ma' chéen ichil a meyaje'exo', sino que tak ichil a familiae'ex, tumen tuláakal le este ámbitoso'obo' ku bin u relacionar, ma'. Entonces wa ke je'elo' son acciones que u béeytal k beetik to'on y no nos cuesta nada. Chéen lelo'. Jach Dios bo'otik, Pedro. Be'oorae' yaan k máan ti' u ts'ook k'áatchi' tak tsikbaltaj ti' le foroa', ku ya'alik beya': Ba'ax yéetel u béeytal in káajal wa k káajal desde bejla'e' wa ichil le k'iino'oba'? Bey acciones inmediatas, ba'alo' u béeytal k beetike'. Le je'ela' ku núukik to'on Lilia Hau, leti' mol le ba'axo'ob jóok' ti' le tsikbala'. Jach Dios bo'otik, Soquito. Bueno, ba'ax yéetel u béeytal k káajal? Yaan horae' le je'ela' ku beetike' k tuukul, tumene' ku ya'ala' bey tun je'ex memeso'obo', ma'. Ts'o'ok k láaj tsolik ba'ax k'abéet, ba'ale' ba'ax k'iin k káajal? Ku ya'ala'al lunes, ma', te' uláak' luneso', y beyo' ku bin k náachkunsike' tak kéen sa'atak le ba'ax ts'o'ok k yáax tasik uti'al k beeto'. Ba'ale' ti' le je'ela', ti' le tsikbalo' bejla' jejeláas t'aano' jóok'i'. Jump'éel ti' le je'ela' leti' le certificaciono', ma'. Sáam je'ake' tin ch'a'achi'itaj te'ex u k'a'ana'anil le t'aano' bey jump'éel herramienta laboral. Ba'ale' yaan máaxo'ob k'áatike' ka yanak bey certificaciones je'el túun bix u certificarta'al máak ti' uláak' t'aano'obe', je'el bix inglés, francés. Ka béeyak xan u yantal wa jump'éel kúuchil wa jun múuch' máako', wa ichilo'on tak je'elo', wa tak ichilo'on ka k patjo'olte' bix je'el k ts'áaik u chan wíinkilalil le je'ela', le jump'éel proceso de certificación, tu'uxe' kéen kaxanta'ak juntúul máak ku t'anik maaya ka a'ala'ake', ba'ale' k'abéet yaan ti' le competencias je'ela', ma'. Desde je'elo' jump'éel ba'al jach k'áat a wáaj chíikpaj ichil le tsikbalo' u k'a'ana'anil le certificaciono', ba'ale' bey xan uláak' jump'éel ba'al le oficializaciono'. Uti'al ka béeyak u más yokol le t'aan ichil tuláakal espacioso' k'abéet jump'éel oficialización. Ba'ax le je'ela'? Le je'ela' bey jump'éel reconocimiento legislativo gubernamental tu yo'olal le t'aano', tu'uxe' ka a'ala'ake' le t'aan ku t'a'anal Yucatano' maaya yéetel español, por ejemplo. Yéetel le je'elo' táan u ts'áaik bey jump'éel, bey je'ex u ts'a'abal u estrellas ti' túun le restaurantes wa hoteles wa bey túun lela', bey u ts'a'abal u mejen estrellas ti' le t'aano' uti'al u nojba'altaj. Ba'ale' le je'ela' k ojel más ma' uti'al sáamali', máasima'. Pero je'el u béeytal túun k káajale' yéetel wa k oksik to'on le t'aan ichil k espacioso'. Es decir, ku ya'alik Oscar, tene' yaan ten jump'éel chan kúuchil ti' yaan te' Saki'o', k beetik k chan k'a'aytik u meyaj Oscar. Yaan ti' jump'éel kúuchile' tu'uxe' ku yutskíinsa'al yéetel ku ko'onol u nu'ukulilo'ob paax. Te' ichil le kúuchil je'ela' jach oka'an le maaya t'aano', y kan u kaxant máaxo'ob áantike' wa máax meyaj te' kúuchila' ku k'áata'al le maaya t'aano'. Le je'ela' jump'éel forma túun xan bix k káajsik le oficializaciono' de manera simbólica. Ka k chíikbes le t'aan ichil le kúuchilo', le tu'ux k meyaj wa tu'ux ku ts'a'abal to'on meyajo'. Tumene' tu paachil k'iin, ko'ox a'alik walki' wa k káajal yéetel le je'ela', bejla'e' le kúuchil te' Saki'o' jach chíika'an le t'aano'. Kan ya'al 8 días wa táan k k'i'itbesik tak ichilo'one' k ilike' le maayao' ts'o'ok u bin u chíikpajal ti' uláak' kúuchilo'. Entonces walki' wa jayp'éel ja'abo', kaaje' je'el u béeytal u k'áatik túun ka úuchuk wa ka ts'a'abak le oficializaciono'. Mina'an tu'ux u ya'alik gobiernoe' que ba'ax ti'al ken in ts'áaik si mix máak t'anik, tumene' yaan ba'ax e'esbil ti', il a wilik, mina'an 100 kúuchilo' walkila' chéen maaya ku t'a'anali'. Entonces jump'éel bixe' keet le ba'ax ka k'áatiko' yéetel bix táan u kuxtal kaaj. Le je'ela' jump'éel ba'al túun bix je'el k káajsik túun le oficialización simbólica, leti' túun le je'ela', ma'. Ku béeytal k chíikbesik tak chéen ichil le k redes sociales, kúuchilo'obe' tu'ux ka k'uchule' ka t'aan ich maaya y ku núuka'al teech ich maaya. Ku ts'aatáanta'al ba'ax ka k'áatik ich maaya t'aan. Le je'elo' jump'éel bix je'el u béeytal k oksik túun le t'aano' ichil le espacios je'ela'. Y le je'elo' ku béeytal k káajal yéetel leti' desde sáamal wa desde bejla'e'. Yaan horae' kex ma', kex kúuchilo'ob ma' suuka'an k bin to'one', pero wa yaan u láak' máaxo'ob usar que ma' tu beetik k'aas k chíikbesej, ma'. Es que te' kúuchil je'elo' wa ka bine' ka t'aan ich maaya, yaan a ts'aatáanta'al beyo' ich maaya, ma'. U láak' ba'ax xan ku béeytal u káajal u beeta'al, ko'ox a'alik tu séeblakile', min leti' le je'elo', u bin k k'a'abéetkunsik to'on le t'aano' ti' tuláakal le kúuchilo'ob je'ela'. Uti'al k e'esik le kúuchilo'obo' k'a'abéet to'on k ojéeltik wa ku t'a'anal maayae', ma'. Leti' beetike' ku ya'alik Didier, k bey óol k lu'sik le ideología yaan to'ono', es que wa kin k'uchul ti' jump'éel naj jach jats'uts, jach elegante ku ya'ala'ale', te'elo' de por sí ma' tu t'a'anal maayai', bix u taabal in tuukul es que ma' tu t'a'anal maayai', ma'. K k'exik le tuukulil je'elo'. Je'el bixak le kúuchilil tu'ux ka xi'ikecho', ookeche' t'aan le maayao'. Tumen yaan horae' tu jaajil u ja'ak'al k óol ken núuka'ak to'on, y pero jats'uts. Tumen ka wilike' ma' chéen ta juunali', ya'abo'on todavía, pero chéen falta túun le je'elo', k ilik tu'ux yano'on uti'al u béeytal u bin k nupik k muuk' uti'al túun k béeykunsik le ba'axo'ob k ts'íiboltiko', ma'. Entonces yéetel bey xan yaan u láak' propuestaso'ob, ba'ale' le je'elo' más bey de a mediano, largo plazo. Uti'al k káajal leti' le je'elo' tu ya'alaj Pedro, káajko'on ichil k otoch, káajak k chíikbesik le kúuchilo'ob je'ela' uti'al xan u luk'ul u saajkilo'ob wa u su'lakilo'ob, káajak k t'anik le maayao' je'el tu'uxak ka k'uchuko'one'. Wa ma' j núuka'ab to'on ich maayae', bueno, ma' tu yúuchul mixba'al. Yaan a we'esik ti'obe' es que bilingüech al menos. Ma' tu béeytal u ja'asa'al a wóol, ma', u béeytal t'aniko'ob ich kastlan wa ich maaya. Pues min leti' u jaatsil le ba'alo'ob beya'. Bueno, en general leti' le ba'ax jóok' túun uti'al le u ts'ook k'áatchi' je'ela'. Jach Dios bo'otik, Lilia. Bey xan, bueno, yéetel le u ts'ook k'áatchi' yéetel le jejeláas ba'alo'ob jóok' ti' le tsikbala', jach ma'alobtak ba'alo'ob jóok'i', yéetel u jeel ba'alo'ob xan mun béeytal k láaj tsolik tumen jach ya'ab le tsikbal úucho'. Ba'ale' pues le conclusiones leti' le je'ela', ti' le tuláakal le tsikbal úuch bejla'ak ti' u ámbito mundo laboral. Yéetel le je'ela' pues ka k ts'o'oksik, yéetel bey xan kin ts'áak u Dios bo'otik ti' ta láakale'ex táakpaje'ex ti' le foroa', le máaxo'ob láayli' way yano'obe'. Bey xan pues bueno, ts'o'ok k bin k ch'a'ik le acuerdos yéetel tuláakal le ba'alo'ob pues jóok' ti' le je'ela'. Yaan k ts'áaik seguimiento ti' tuláakal. Bueno, ka k ts'áak túun u Dios bo'otik, u níib óolalil ti' ta láakale'ex táakpaje'ex ti' le transmisión xana', táan a cha'antiko'one'ex, je'el ba'ax k'iin ka cha'anto'one'exe'. Pues ka k ts'áak u níib óolalil ti' te'ex. Pues kin k'a'ajsik te'ex a seguirke'ex u redes sociales U Péekbal Waye', ti' Instagram, ti' X, ti' YouTube, ti' Facebook, ka kaxtike'ex bey U Péekbal Waye'. Uti'al ka béeyak túun a wojéeltike'ex tuláakal le ba'alo'ob táan u meyajtik U Péekbal Waye'. Bey xan u láak' foros táan u taal ti'al u láak' k'iino'oba'. Pues kin k'a'ajsik te'ex u láak' sábado yaan u foro agentes sociales, ti' le máaxo'ob táan u meyajo'ob ichil kaajo'ob ti'al u k'exko'ob u kuxtal maaya kaaj wa u bin u yutstal u kuxtal maaya kaaj. Le je'ela' pues yaan k profundizartik le k'iin je'elo', le u láak' sábado, ma' bejla'e'. Entonces kin ts'áak u níib óolalil ti' ta láakle'ex, ka k ilike'ex túun u láak' sábado. Jach níib óolal.